Sudaraku, masyarakat Aceh Tenggara, khususe i Kecamatan Lawe Sigala-gala, Babul Makmur, Kabupaten Aceh Tenggara, murasa resah orom leng ni knalpot blong. Pasale, dele sepeda motor si memake knalpot blong i dene kol, tapi lagu gere ara penertiben. Nume oya pelen, aksi ugal-ugalan i dene kol atau balap liar nge gati tu beriring orom knalpot blong i lintasen dene nasional Aceh Tenggara u Sumatera Utara, pas i Lawe Loning u Sabilussalam, Kecamatan Babul Makmur, orom daerah lene. Karena mengganggu kenyamanan masyarakat si tengah semiyang dan pengguna dene, nume oya pelen, balap liar atau jumping i dene kol si memake knalpot blong nge olok tu orom mengganggu ketentraman masyarakat.